Nrao brao joto silai yo taoh khe taoh wo, joto block, juda juda block wo tini PM JANMAN ni scheme ni nuhmai nai. Abo no tui ye gbangma para ni leader rao skri skri khe ye rang lachamo no tui ye juda juda para wo kau banglai ye tong ou. Army tini yo Uria para, Damsora RD block ni bsing yo klái se nai aro para ni lugo rao kma sa khna ye nai di, nrao bo video ni deing yo. Kma jama he bo video record khemo. Rang le bsa hah mi? Total ha bsa ha? Rang. Acha, nang ni rang hahmo le kma jat man ni hah mi, regan de, nouh ni de, kma ni rang? Nouh ni. PTG ni taoh wo je beng bla maimo ma hah mi. O, hing khe nrao no rang la mi kma mi hing ye neta rao bai khnamo le buk boiso la am de klái? O, bsa bsa khe la te? 10,000. Acha, lanaiha ni mung le kma so klái? Ro para ni de lanaiha le? Bung le kma jat ma khe? Member. Buktui party ni member? O. O. Jepho ro ni neta ong tongnai bung la mi. Bini mung sa de samai no. O. Mphuh wo la mklái? Mphuh wo nung nini thing yo rang la yao? Mongolbar wo tuiphi. Ahe mphuh wo la mi. Bung nijer phai la phai, nini o de thang la? Acha. Je rang mari phuh le spo spo no ruh achoi. Nung le mai na bola jora la phai mi de rang le. Purbe pura wo nouh ni kher nai, nouh mai khe ano asuh ri dei hamo hing ye nang koselaimo de tong? Koselaimo kroi. Hing khe taoh khe nini rang hahpai ha yakgu khe bung phai ye la phai ha. Hing khe bung le rang hah mi le bekhe si phi? Nini masuh tnang ye tham de? Nini account rao de tnang ya bung bai rang check de khe thang bung. Bank rao thang ye check de khe? O, nini passbook nang tha mi. Hing khe bo para le kma para hing ya? Uria para. Hing khe, thana khe Damsora thana de klái sing bo? Hing khe nini di khe tre being pho de lamo nung khnamo rao de tong? La o ne. Jang se nai di jang. Jang camera bai nai di. Kma bar wo la mklái? Jang nai ri. Hing khe buskang rao pho de tre mari nai hing de sa ya, na asuh de asuh bai pailai ha? Sa ya ne. Jodi se rang ri ya hing khe, bung no rang ri ya hing khe, kma khe nai? Tele daya tui nai. Are hing ye nung no sa mi. Hing khe abo rang lanaiha le kuno secretary GRS bang ya le. Bung ma member mungha ne. Acha, mama ni mung khe kma? Ai mung khe Dejuriang. Bo para ni mung khe? Uria para. Uria para, mtui subdivision, mtui district, abo ma sa sa. District to North no ha. Subdivision khe to Kanchanpur no. Kanchanpur de Panisagar? Panisagar subdivision. Hing khe bo panchayat bo? Panchayat khe? Badur. Damsora, Damsora area de bo? Panchayat khe Badur no. Badur. Acha, je chung khna mon de khe, ro para ni ada neta hing ye ongpai tongnai saoh saoh no member hingpai tongnai rao. Nang ni thing yo rang la mi hingmo bamsa kau boi. Rang lamo khe pura prai 10,000 la ou, ang khe 2023 ni. Bo taklai mari mi? Semai chino mari ha, to bo January phai tha ba. Bo khe to taklai. Semai yo mari mang khe. Mtui scheme no lam, PTG de na PMGY? PMGY. Abo ni lam mi? 10,000 500 khe la ha. Jokhon puja tui khe 5,000 la ha. Abo ni pore o nouh ni rega, nouh ni da phe nai hing yo chi sai 500, 1,000 la phi ha. Ang khe nouh ni rega mai bui mai bui saisa saisa khe wai tham la tha. Emne document rao le ka ya ong ye tongmo rao to de. Mami lami no dang sung ya de. Ma khe lami hing khe bo lanai nang chung dorkar nang mi bo chini, chini hisab wo se chung lanai nang se. Ma government no ma rim de na bung nijer cham de na abo party fund de na government tax de abo? Ma nuh tangmo ni tax de klái? Bung nijer bai thangmo khe phaila phaim se kuno tax rinai kma de phang abo le bung samo pho kroi rinai. Jepho rinai nangnai. Riya khe? Rinai se nangnai. Riya khe da ya, tre le. Bung khe rao samo tong? Tong. Bung ba kuno secretary, GRS bang ya na le. Bung khe para ni member, pore pho jo ta, jo, boi khe alliance le khe. Bini mung khe kma? Bir Kumar. Bir Kumar. Bini para khe mte yo? O, Uria wo. Uria wo. Mang bai so la tong mi chong nung le. Khe tma ba ye lami abo le bung pho sakhouh le lami ya, abo chung thang kosto khe mani chung 10,000 la nang ou, 10,000. Nang le abo rang le skang ching yo kosemo rao le tong tong? Kosemo kroi. Rimchu ang kha, bola jora la phaim de. Nini nouh ha ha rang. Bung le bekhe sibi tong mi nouh rang ha mi hing ye? Abo khe bung khe ro ni para ni le de ba sob soni bung bank yo ta thang tong ou. Bank yo thang pho nang ni account, account khe tong ou check. Ang khe jokhon, jokhon te bank yo khe bung naisa tong ha na. Poicha tuikhouh tuikhouh ya khe chung khe bank yo khe tuikhouh pai khe chung khe ribi ya phai ha. O rang te la pai khe nang baihkhouh khai pai tha mi ya phuh wo. Logo logo de bank phathar wo la? Bank phathar wo la ou. Bsa tarik yo la abo si de samai? Abo tarik lamo khe la su jang pho khel khe mai jang. 4, 5, 6, 7 mas ka. Damsora bank wo? Damsora bank. O, o. Cash ma ri mi? Cash ma ri mi. Cash la ou kau? Cash. O, acha. Hing khe abo ni ma decision ba brekhe lama tong. Abo no sa sim chung na. Ta nung le abo rang le pherao de mai mchu? Rang ba pherao mai mchu. Phiya na aini aro rang 10,000 thang khe se cement 500 teka dor khe se aini aro 10,000 khe se 20 bag phai tong. Ang khe ro, 1 kuntel lo se 7,500 ang khe aro se 1 kuntel thai ya thang tong. Je nang rang maimo ba le tang laruh mai ha da abo? Laruh mai ya. Abo rang kha yang mo ba de. Acha, nini dikhe tre beng pho de bung khang la? Bangma joto no. Bsa poribar rao so lam no? Abo le joto su mai ni ma joto su no mar nai. Joto su mai, rang mai ni asu no mar nai. Joto bu. Rebika na khe ba. Amo bai ba. Acha. Nini rang lap mi o mam sa kho boi? 10,000 ma rim le. Mpho o. Tei kho pai kha matro sari yo budbar o. Sabsu ka tha la. 17 tarik yo. 17 tarik yo. Khe sukur bang tha khe ba. Wah, mai na abo rang le ma nang skang chi ma ri nai, abdi rao samo rao kom da. Sam ba no ma ri mi ko. Skang pho sam de brang ma ri nai ya o. Skang ma ri sao nai sam no. Mpho o. Abo le mam bo ya. 10,000 to o ri ya khe. Khnang tei kho bo scheme wai tham ma kam ba koi ska. Installment wai tham. Abo khe wai tham tei kho wai tham la nai. 5,000, 5,000 sao na brao khe. O, to o 10,000 ya khe wai tham, je wai tham ma mane pas, pas, pas la nai. To o 10,000 ri khe te le la na siang sao na khe brao khe. O, abo sa nai khe? Member sa na khe. Mung khe? Bikumar. Bikumar. Bung kisa ong de la tong. Bok lai de la na, ma de la na. Ane bung la phaimo khe bung sa ong de. Tei kho pha matro. Bini loge tre bro le phai ya na le, la pho le. Tei kho pha matro la mi mane abo khe bekhe. Horo phai na koi saru ya. O, nung te rang le tei kho. Beng yo na koi Damsara. Damsara. Damsara Gramin Bank o tei kho pai ye, ro no sum no. Ma. UB. Tei kho pai. O, aro Damsara bank o de. Aro UBI o bank tei kho, aro bank ni tei kho pai ye, ro no phai khe. Nung bung le bekhe sibi tong mi, nung tei kho tong mi he, bekhe sari. Ma bung pho thang koi Damsara o. O. Ni loge tong mi. Account khe. Bini thing o tong. Bung de la tong. Check khe mi. Ha bung samo kha thoi phi ya. Hing khe o, am le king je nuk mai nai ma pa bini thing se account bung thum thum de check khe tom klái o na. Ya da le la, wa da le. Na le ma mi nang ni account le nang se tong phi ya ni. Toi mo no bung la phai mi se. Check khe phai mi. Ha de ha ya nai. Bung le ko mi spo phi ya ba mo ba e check khe tha. Rong le ko SMS phai mo ba la le si phai mo ba bung kha thoi. He, bung tok ke ha para ni member de hi yo na party ni de. Party no. Party no. Member khe ba, member khe ba bung ba beng no, beng sia rung ya rung no se khe phi nai bung le brekhe akhe rang le khang la phi tong. Hing khe nang le bo khe nai man pho ko chung wa saisa ma rim le. Jang nai re. Hing khe jodi se nang bo rang 10,000 ma ri ya, hing khe buskang le tele rang ha si ya. Mai yang. Hing khe abo rang, rang ha ri nai ha, tei khouh nai ha, tini yo FTU khe nai ha de bung klái. Bung ba secretary, GRS, block ni staff rao bang ya na le bung ba. Emne leader ong ye rang khang cha tong mi. Ria nang ke di ha ko june. Ma ri ya khe script khe mo rao pho de tom de klái. Bunai tongnai hing script mo rao tong de. Kro ya de ro la. Khe mo na re bo 10,000 ya khe. Nang bo second phuh pho no story ya. Acha, skang skang mai ni rao le bung samo dei khe tong phi tong, je rang ri ya khe hah ya khe khe tongmo rao de tong. Ai tong ni. Oh. Rang ri ya khe hah ya. Teis wo. Nai khe mi. Biyag di khe tayam ba yao, biyag di khe ma, ang khui ye tui khouh lamai no bo rang hi hing khouh na kai. Oh, bini khui ye. Abo la sing ai ni, hah ya le kai. Tar mane, kha somai mo se ta second mai ya. Tar mane je bung samo dei khe no ong ye tong ou. Rang bung no rang ri ya khe hah ya no ong tong ou. Hah ya, hah ya. Hing khe nini mang ye tre bini pho da khe. Ong nai. Je rang ri ya ma khe. Ang pho bini sapai mai ya, ai le je ra khe na hah ya tong. Oh, je bung samo dei khe no rang hah ya khe khe tong ou. Yeah. Oh, hing khe bung block ni staff ba GRS secretary bai pal ong lai mi de klái. Join si bro. Oh. Hing khe ro ni secretary le, panchayat secretary le spo. Panchayat secretary he champa sa, champa sa khe bole gani. Bo pira. Secretary se, panchayat secretary. Pira. Pira. Hing khe GRS khe? GRS khe Amitabh. Amitabh Kumar. O, oisa de? Oisa. Te ba sa na sia na le. Na mai sa na, te le, ni a, mbo mari nyo lang. Bupal khe burang da dei ha. 12, 17 tarik yo. Acha, abo rang le pharao lamchu de. Oh. Lamchu mno khe. Lamchu. Kaya tong no tini bekhe. Acha, nang le abo sa je rang bai le nok rao le tang tang mai no. Akoi tang mai no, tang mai abo koi ta chung rot muhan le koi laruh mai o 10,000 pho. Are de. Cement thai bai phung buto, thai chin phung. Laruh mai o koi moha ya bai moha le chu ruh o koi. Acha, acha. Sorkar nok rang rimo no la thum sin de bung sa. Lam no. Bung no kma kok chaim chu tre la yang no mam rao ya. Ma nok chai chu phi nai koi pherao ri lai khe kma bo no ong kha ham to nai rao no. Bo PTG nong na le ne, PTG ni maimo. A de, to. Tao ais kali maimo na le kai no. Tao maimo no, chunai. Arpho chorai ta ni maimo. Acha, acha. Baba. Ya? Ai mung khe Probidor yang. Oh. Nge tao, khe tao je ni problem tong le kma jat ma so. Aini problem khe bo nouh se, je se skang chini para le ang no mai le mai. Tebo se, juge ni jiu thang salai khe jiu phel jiu phoi no thang khe ha. Jiu te? Jiu te. Kabo se block wo thang sung khe le jiu phel ong tong. Jiu phel ong tong sa tiang mi. Bere bini no pho sung hana. Sir, bodi bodai la khe problem tong mi, ita kau cement rao se, pai pimo se, cement thei bri khe pai mo se rao pai tha, long kha tha, ni sa ni. Khe video khe sa nung jate jiu te kap khe mo jaga de nouh tang. Khe 10 minute ni bsing ya khe jiu phil ong mai ong sa na. Khe khe sa sar muh ni pho kai ang sa. Khe bini le ada le 1 kilometer a kna jiu te khe mo se ta hahpai tong rao. Bchi lamai ya. Khe ada khe ang je sa buju mai rao khe ada khe ja tang ya mang pho tha, student no lapai tong rao pho khubo mai ong tha. Bodi phi ong tong. Khe tini pondai la no kláima tong, arang kho pucha bodi bodi ni ya khe. Jani ni, nouh ni scheme le kma jat ma? PM, PM. Oh, oh. Ntui bo sini action plan, 22-23 de? 22-23 ni. Oh, oh. Tao pho, skang puila khe mai saphi de ya, oni le mai paimo sing khe jam. Oh. Bo sai chamri keha saoh thai phi ye. Kono rokom no mai le mai ha, first tournament na rang no ha ha. Rang ha jano je bo rang ha mo bai no bo rang ni. Je chang jora le khe ha. Khe ja ha. Oh, oh. Khe, ta khe jiu te ka, khe ne khe jiu te ka, se wai no thang ka, khe mo se jugo ni feeling sa jam. Khe bidi khe ang bo rang bo di mi ya. Fail himo le brang le nung no fail abo mon phun phun no. Phun ya. So, ya. Geotag le spo phai khe phai? Abo khe botmam Gita. Gita hing nai bung khe phai na. GRS da? GRS song ya. Emne se brong no se, block ni bebre khe ba khe da bo chuni siya na bro le. Public no bekhe khiri mai mai. Samai ya bo no. Chuni sija ba. Bro khe BJP sorkar ni bro ni. Hing khe aro bo le tre bung geotag hing khe bai phuh le office staff rao le phai ya de, GRS secretary le. Khe phai. Hing khe bung le bere khe khe phi mai. Samai ya bo no. Office staff bung ya khe. Office staff lung ya na le khe bung. Office staff lung ya. Oh. Abo khe ong tong. Khe tini phone to bo nong. Hing khe nini first installment maimo le buktui maso? First installment kha tabri kha na, kha tabri le so. Oh, kha oh. Kau tha, tabri bi kha. Tabri kha ne. Ta o je chang jora ha, ta o khe second installment ni ha mang to hanin khe. Ha ya. Ha ya. Oh. Jing fail mai tiang. Oh. Bo khe buktui panchayat ni sing klái se? Damsara Arep. Damsara Arep ne? Bo para ni mung khe? Oimu para. Oh, oh. Hing khe video khe sao nung, nung geotagging khemo skang ni jaga wo aro tang ya bo haring de sa? Abo di khe ong mai ong sang kau khe sa. Ang khe sa 10 meter sing khe ong sang khe sa 10 meter bo khe ya muh noi song nai sang khe. Hing khe bo le kma saphi tong hala abo sa, nung sapai mani. Te ya geotag khe di. Are phi ya geotag khe di. Khe uchi khe phai phi ya, arphuh ya. Khe mi ya khe thang phi ya. Abo thang bo se sao tre, waha khe tano ya geotag khe di. Are sao na khe. Hing khe skang poila khe phuh le nini le secretary rao de phai khe phai na? Jabo bung. Abo arphuh khenai khe, poila khenai khe abo taoh dei no bo public no no khe ri ou. Poila, poila pho. Abo khe bo na khe taoh bo no ri thung bo ro khe ri. Em no no le kma ma hing ye choung mang bo ye bo de khe khe te om no. Ang choungmo khe rang poicha ri ja mai ya mo de khe te ha. Spo no mari, beng rao mari mde. Beng khe mari pai tong. Spo no mari. Abo jiu te ka kheno no mari yo khe. Boro emne para ni samung tongnai tong leader rao BJP ni. Spo, spo. BJP ni. Bor se rang khe ona khe chini para khe block tong na ka samung. Ka bo dei khong le ang khe rijam ya ba. Ada khe 5000, 3000, 4000, 10000, 15000 ni bo tong na koi. Ri nai rao khe mai tong kau de. Brao khe mai no tong ou. O, nung khe ri ya? Ang khe ri ya. Brao le saing saing phai. Saing bo saing ri ang le. Ang saing bo saing ri ya, brao di kho ri ang. Ang khe ang sande khe mo khe rang poicha bili khe ri ya mo de khe bi ya hai ma chung kau nang khe. Songde ho ma khe na. Khe bela khe phut phut phut. Ai agung no hahpai se tang, tangpai tong. Abo no yang khe, ai nung kha chungmo khe ang ne rang rao di yang yang jebo di khe khe ha. Abo di khe khe jang khe ang ma chung kau nang khe. Acha, acha, acha. Nini le rang lai om da? Om sa lai ou? 10000 de? Mphuh mari mi? Tei kho mo khe mphuh tei kho? Tini date khe msa? 19 de? 19 ya tini le, 19 no. Hing khe lanai le spo? He? Bini mukma, mai mai. Acha, mani rang la mi nouh ni rang. Taoh bo PTG ni rang, nouh maimo. Hing khe skang rao nung salaimo de tong, aini nouh ni rang ha khe nung no rinai, mana hing ye nang. Mahasia. Mahasia mani musadari yo musala. Poila geotag khe phai bo rao le sasu lamo rao tong ou. Photo bo hai bo. Photo bo phai phuh le chung lekha ni xerox kma kmi abo bung thang hingma abo dong ha pho samai ya. Msalai ou. Arpho khakhol khakhol chile la. Abo le abo le. Xerox mo ro na. Document original ma rimo baska. Acha, nini khe tini no, tini la mi. Mte la mi. Acha, bung no rang ri ya khe kma, mai sa nang bo le. Ma bo sa ya? Bung saing khe nung khe ri ha? Mang, mang choung ye ri nang no le. Mang choung ri ma ang siya ang batrai ba. Ri khe beng para bro pa di pai tong ha ne. Ang khe ang ri ha. Hing khe ta ni pho nouh ni rang ha mi. Taoh bo oi dolo, beng ni bla ha, hamo ham ni pho. PTG ni. Tei kho tei phai ha. Hing khe nung le ma de mari ha? Taoh jora le mari ya kho. Saing le saingmo le saing tong tong. Saing o de saingmo le. Spo bai saing mi. Akoi no. Member ni mukma. Obita ta member. Nang, nang paran de? Bini loge khe spo. Beng para si apa sampai buai pula. Nang paran de abo rang lanai ha le member le? Hing khe taoh nung malai khe rang nai de na ri ya? Ri ya asuk bang marong no. Ri ya de. Ri 50 no rinai na ko. Mamo ri phi nai abo le? Akoi member ba hin sari phina na. Nung khakchang ri nai de ba bung saimo de? Khakchang ri ja nai. Khakchang ri nai. Ja dewong sai sai dewong ri. Asuh jora nai. Jodi se saisi ba, saisi dou, abo dei khe saing khe le khe. Jodi se rang ri ya khe buskang wo hah ri ya khe le nung kma sa nai. Achoi nung de, nung nang para ni. Hing Nung snap la nek jam. Khe Bangma brouh khna wo je nang para wo khe rang khang la mi hing ye. Hing khe nang bo no tui ye video ni thing rao le complain de ri ha. Hing khe jodi se buskang pho nang no rang hah ri ya kma ya, hing khe block rao thang ye nang bo no tui ye kau sa nai de video ni thing yo. Lang sama la. Sanai khe bo le. Oh. Panchayat tu sai ra baska. Panchayat le tui ha 70 hahmo ni. Nini mung khe? Notirung. Nang para khe? Acha, nini mung khe?